گوادر ءَ ما کشتگ ءَ، 1 لاکھ ءَ چہ گیش مردم گوادر ءَ ما جمع کت۔ اے 10 دسمبر ءَ کہ عالمی انسانی حقوق ءِ روچے، گڑا 1 لاکھ ءَ چہ کم مردم بایدیں مئیت انت۔ سجیں قوم جمع بہ بیت۔ 10 دسمبر ءَ ما دعوت ءَ کیچ ءِ عوام ءَ، پورے کیچ ءِ نوجوان ءَ، کیچ ءِ مات ءُ گوار ءَ، اے ظلم ءُ جبر ءِ خلاف ءُ اے آواز ءَ پورے دنیا ءِ انسانی حقوق ءِ تنظیماں ءَ، میڈیا ءَ سر کنگ ءِ واستہ یک بلاہیں مچی ءِ ضرورت انت کہ بیائے ما یک مچی ءِ پیش داریں دنیا ءَ، وتی ظلم ءُ جبر ءِ پیغام ءَ پورے دنیا ءَ سر کنیں۔ 10 تاریخ ءَ انشاءاللہ ریلی بی، سجیں قوم، پارٹی، سیاسی جماعت، سیاسی کارکنان، میڈیا ءُ لاپتہ افراد ءِ لواحقین، نوجوان، پورے کیچ ءِ عوام 10 تاریخ ءَ۔ چار بودا شمالو بی بال دنیا، چار بودا آج تبی چار بودا نی بی شمالو بی یکی تو بیسی بی سنت صوبہ سنت اسکول اشتا بیگا سنت پتی کتا ہفت مردم گو ماتا ما ہفت مردم پنچ می چوکے ہی ہمیں 8000 کلدار ما ہمیشی سر گزار کتا نے منا گاڑی آ، نے منا مشین آ، نے منا مثال دے وسیلہ ہچ کس نی، اللہ داتا دے منا دے ہچ کس وسیلہ نی۔ ہمیں چوکا وانے تگو ہمیں سی وانتا۔ من اچ لاپ ہمیں اللہ اول اللہ داتا ہمیں 8000 کلدار انچر من گزار گتم زاگے کار کنے دو درست اسکول ہمشی تہا انت من توبہ نور بخش ولد سبزل فارم مکمل نہیں، باہر جاگے اتر کیمپ سر پہ کام۔ نور بخش ولد سبزل، اسی فیملی ممبری چیزیں کیمپ بروتے کہ آئی فارم مکمل نہیں۔ بے چکر دا ادا آتا برکت صاحب اوتے تر توری بھئی تو شر سلامت چکی ایشی تر تربت نہ دیتا تر باور پہ خدا کو تر تربت بے مگار۔ من جن نبی بودا بودا واریا بس تر یقین باور چار بس میں اب تک تو ہی بودا یا کو نہ ظالم جب کرتا بات ہے کہ چوا بات من جھگڑا انت، مرچی من جھگڑا ڈلا بوتگ تو ذاتی جھگڑا بنندے، واجہ معذرت بنندے۔ اے تصویر چوک کہ تو بیچاری اوڑی بیتے کہ کچھ کا جن شما کچھ دے، یہ جواب کچھ لائق نہیں، بڑی گندی طرح چوک، چوک کجا بیتے؟ ایرو بل کے نمازی بل گھر ہوتے، شب چکی بیار ہوتے، چکر چکری کے پھول چکی ہوتے، آتے ہوتے باتیں تو تو دنیا ہے میں دوست، تو تو کو دنیا کا ہی دوست، یہ چکر آئے۔ یہ بڑے چک ماشاءاللہ جو بچیاں روکی، دشمن بچا وابا پان لگتا، اللہ ہے قسم سے وابا پان تو دل لگی۔ کمرے تنی کہ موبائل نیست، منی لوگ ءِ تہ نمبر، خدا ءِ نمبر منی لوگ ءِ تہ نیست۔ یہ یکی بشی، میں شتو دی شناسی کارڈ بدل کنگا، من چی تو موبائل نمبر ءَ بدم کو موبائل، من موبائل چیز نیم نمبر نی۔ بشی چی مردم ہا کار موبائل انو نیلو، یہ گلا کے دم کو منو۔ گوشی، چو؟ من گو، تو شی بلائیں ٹرے مدے، تر موبائل نی، تر نمبر نی۔ من گو، اندا من نمبر نی، دگہ ولی محمد نامی نی، جٹان اندو کہ ہمی سوتی موبائل نمبر داتا، من شناسی کارڈ بدل کتا، من داتا، تو یقین نی، تو رب سمجھتے۔ اب ای وڑی منی وڑی نابودی مردم، نابیاریں، کمزوریں، نزوریں، کہ چا آئی آمدن 50 ہزار بے سر کی تو۔ اے وڑیں ظلم کہ منی سرا بکنت، کہ چوکہ صوبہ اسکولاں بیگا، اسکولاں وانتا، پنجاہ طالب مرچی اودا جنگلا گیتی، پرو پٹی ہمیں پلکاں چا لیڑو، ہمشی طالب بیتگا۔ ہمیں داگے کارڈ، ہمیں داگے مثلاً اسکول تنا درست۔ اے وڑیں چوک برو تو بچکے، اے ناگل کہ چوک جنگلاں گشت تو کتن کہ یہ آپ ما یہ کورا جنت جندا در کہ چپ نہ بری۔ ای چو گوہاں روگ گشت کدی، او پندہ لوگ اسکول شت لگا۔ جگر منی ریش آں، انچو منی جگر ریش آں، ترا باور کن جگر ڈنڈا بکن، جتے مسلمان جتے عالم۔ چک تو دا، چک تو گلاس، چک تو تو کا چپسی میں چیز کرتے۔ ما تمود لاش کپتا، سرت نکا۔ ما لوگ نہیں چو چروک کے چوک کمری وان میں پانچ چوک کندے، ای کم کے۔ ما لوگا نشتو نکنی، ترے باور کا مرنے دا پاپا چلا گوشا، پاپا تے جان کجے۔ پاپا تی جان کجے۔ تواری پتی جگ بجے میں ٹیپ کبھی مات ادا کبھی میں لا کبھی جو دی پانچ دس دن پہ سر اللہ ورچا تو پیدا کم نہیں اور جو کی تو دات اس سال پوچھتا تو نہیں اور جو کی تو دات پر جب دات دل لگو جی جو حال میں سراتا یہ بھائی مچی انتی مچی نادر کاغذ کاغذ انتی